ओ हम आई। का माई बहिनी? कमवा करब कि भाभियो करिहैं कोदा कमवा? का करी बिटिया? देखा, हम माई से करी थे कि तू करब कि हम करी। उहै तौ गए कहि के आए, मार झरझराए के हमें बहाय देहे। कैसे तो हम झरझराए दी ना, पर हम रुक, जात है अब उनसे मिली थे ना। जा देखा, के जाने तोहसे सुनी ले कुछ। जात है बाहर, जात है, देखी कैसे तो हम झरझरावत। तार बिजली से पतला हमार बालमा, तार बिजली से पतला हमार बालमा, मना माना ये सासू हमार कहना, मना माना ये सासू दिन भर ये रीले बना। हो, कौनो काम करके। आई गया तू डिस्टर्ब करे, रील न बने का करी? रील बने ना हम स्टार बने, तोहै क्या पता? काम हम तो ना करे। हमका हीरोइन बनाई देबू कि ना बनाई देबू? काम, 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 तोहरे काम में डाढ़ा लागे। तू बूढ़ा से आगे हऊ का, आई बाटू? ऐसे घर चले? जा वही घर चलाओ अपने ससुरे, यही जज्बा रहे देवा करा देखावे के। बिटिया हउ, बिटिया के नाईं रहा करा, भौजाई के ऊपर जिन चढ़ा करा। जा चल माई के। अब तक इनकर माई आफत करे, ना भाई के, एक एक जनी चली आवत हैं डिस्टर्ब करे। करे माई, कैसन पतोह लइके आए हो, ऐसन जवाब दीन कि हमार बोलिए बंद होइ गे। का बताई बिटिया, इहे बतिया तोहसे कहे तू ना मानू, कहू हम जात है, कहा भाभी मान जइहीं, अघानू ना? करे माई, कहाँ से ऐसन लड़ाकू पतोह लइके आए रहू है? अरे बिटिया, का ओकरे अंदरवा हम जानत रहे कितना गुण बा? अरे ओकर चेहरवा मुँह देख के लिआए रहे, ओकर गुण त ना देखे रहे कि ओकरे कौन गुण अवगुण बा। चल बिटिया, आज हमने खाना ना बनवा जाए, हमने चली खेते में, देखी उठ के का करत हिन। हाँ, चला माई, रहै द बनावे के। हाँ, चला, देखा बनावत हिन कि ना बनावतिन। हाँ, चला, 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 उनके गरज होए आज कुछ करिहीं अपन, चाहे उपवास करिहीं। अरे, ई तो 5 बज गए, चली कम से कम नाम मात्र त कुछ कइ देई, हमरे वो आवत होइहैं। फटाफट ले बार लेई, चली आग बारी, साहेब हमरे अउतो होइहैं। का हो मलकिन? माई बहिनी इनकर इतना चालबाज है न, इन्हन लकड़ी हमें लिआए के दिहिन, न बताइन काउ बनाई काउ नाय, हम कैसे जानी काउ बने? नसका भन, ऊपर से अइहीं मरिहीं, उनकर आवे के टाइमिंग होइ गा बा, भुखान पियासा होइहीं। ये सब इतना परेशान करत हिन, पूछा जिन, गोइठियो नाय एक्को धरिन चूल्हा लाए। का हो मलकिन? का हो, आइ गया? तोहई हम कब्बे से इंतजार करत रहे। आइ गया, हाँ लो बैठा। और बतावा, का बनावत हौ? जवन तोहार फेवरेट है ने, उहे बनवे जात है। तोहार फेवरेट तो पनीर हौ। और सुने, एक बात और, तोहार माई धिया गैस खतम होइ गई तो छोड़ के भाग गईन। रोज तो थोर बहुत हाथउ बटावत रहिन, आज अपनौ गईन और बिट्टी के लिआए गईन। नदी गाड़न तोहसे परेशान है और ना, उनकर सब कम चलहीं न दे। फू फू फूकत है, बनाई देबे थरिया आए खइहीं। इतना बेदर्दी है न हमार माई बहिन, उन्हें तनिको समझ में ना आवत बा, अकेले ही धुआं में मरत हौ तू। रुका, वहाँ अपने माई बहिनी से मिलत है। तोहार माई बहिनी ने इतना चतुर चालाक हइन, सोचत हिन खाली चटक मटक हम खाए, करे कुछ न होए, करे बिने हम बाटी, खुदे बनइ बनइ देबे, खइहें आराम से। यही नाते तो अपने घरे ना टिकतिन, तबइ चार दिन बाद भैया हमें मंगा ल, भैया हमें मंगा ल, तोहरे लगे दम प दम फोन करत रहत हैं। रुका भाई, अपने माई बहिनी से मिलत है, देखत है आज उनकर सबका अत्याचार। अब इन्हें चढ़ाए देहे है, अब मजा आए। अब माई बहिन जौन मौज करे गए हैं खेते खेते ना, अब समझ में आ जाए, खुदे भगता ही भागत है ये हरियर दौरी लेके। हे माई, हे देख, हे देख, ई जैसे भाभी आपन बाटे ना, वैसे इहू में डइनिया बाटे, आ देख। का बहिनी, वैसे तो बा। करे माई? का बेटवा? ये खेते में तोहे पिक्चर निक लागत बा, अकेले उ चूल्ह फुकत है। अरे बेटवा, उ एक काम ना करत, मार भूज के हमें धई देत है। कहाँ से तू देख लिया, उ बन्ने बेकल बा कामे कामे। हमसे राहे से फलाई के, हमें राहे चाल बढ़ावे के। तोहन सबना ओके भोज ना आवत हौ, चाहत हौ जल्दी वो मर जाए या भाग जाए नइहरे। और हमार हौ जवन बहिनिया बा, वो लेके तोहें ना खाली खेते खेते उड़त है, फिल्म देखावत है, फिल्म अहइ, देखत हौ यहाँ। अकेले उ साँसत केतना होत है, तोरे सबसे विश्वास हमार उतर गए। जल्दी रास्ता हम खोजब तोहन सबसे। अरे भैया, काहे तू इतना गरमात है? एक काम ना करतिन भाभी, हमहीं सब करी थे, तबउ हमहीं से गरमात है। तंय तो रहइ दी एकदम बोले के, तोर चलना एकदम हमें ना निक लागत। जहाँ जाबू ऐसे तोहूँ करबू। हे बूढ़ा कुल ही सिखाई ना आवत है। तोहरे सब से ऐसन हम आशा भरोसा ना करे रहे। हटा, हम जात हई। अरे बेटवा, इहे कुल बोलबा तू अब? देखा। देखत हो माई, लागत बा भर देहे हैं भाई। भर देहिन का, के हमें सबके एकदम चाहत पक रहा ना। बेटवा जब आए तब बेटवा क काने काने हरदम लाग रहे। हाँ, हरदम काने काने लाग रही है, हरदम भरे रही है। हमैं से करवउबो करी, हमैं से का डांटबो करी। वही देख ले, अब रहाइस नाई बे, अब रहाइस नाई बाटे। उहे जवन कहे उहे वो सुनिहीं। The next day. हाँ दी, नमस्ते। और कैसे हउ? बच्ची परेशान अबे करबे करिहीं, छोट के हैं ना। हे हो। दी, रखत है, बान बतियाए। का हो? जात है अब हम ना कामे पे, ध्यान दो। हे हो, एक ही बात कही, मनबे? कहा यार, काहे ना मानब? बियाहवा से तो मानत है, अब काहे ना मानब? अब हमसे काम ओम ना बहुत कम करवावा करा। का तू कहूँ गवर्नर होइ गयू का, अब तोसे काम कम करवाई? काहे काम कम करबू? अरे उ बात ना है जौन तू समझत हा। देखत हा हम इंस्टा पे रील बनवत है, देखत हा 4-4, 5-5 हजार, लाखन लाखन हमार लाइक जात बाटे, इतना तेजी वायरल होत है, इतना तेजी में फेमस होत है। होइ सकत है कतौं न कतौं कनेक्शन हमार होइ जाए। क्यों रे? कैसन यार कनेक्शन? बहुत तेज गुस्से आवत तोरे पर, कैसन कनेक्शन करत हो? नदी गाड़ू, पढ़ा लिखा हो, ना समझ पाऊ का? कनेक्शन ना, सेलेक्शन। अरे भाई, तब ऐसे कहा तू ना। एक बात ई ध्यान रखा, बिने काम धंधा करे बिना न चले वाला ना बा। माई बहिन कितना दिन तक तोहे संभरिहीं? बिहान जब हमें लेके तू अलगाई जाबू न, तो कुल करे के परी। अरे तोहार माई बहिन जब तक खइहीं तब तक तो कमवा करबे करिहें। काम बंद, खाना बंद। फालतू दिमाग ना, काम धंधा करे के बा। हम निकलत है, ठीक हो? इहो नदी गाड़ा हमार सुने ना। हे बेटवा, रुका, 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 रुका। का हो माई, बोल। जानत है, तोरे बहिनिया के विदाई परी बा? हाँ, हाँ, हाँ। तो तोहरे बहिनिया के लिए हम जाते ही बजारे। का करे? अरे सर सामान खरीदे। कुछ देबा ओबा कि नाय? काहे न देब? का बात बा, बोल, देब। उन्हें लुगा कपड़ा चाहे, बर विदाई बिना उनका दौरी लुगा जवन सर सामान चाहबे करत है, जनबे करत है बहिनी बिटिया के। चल ठीक हौ, जौन अलमरिया में पैसवा धरे है ना, हाँ, हाँ। लइ लिहो। अउर ई बतावा, कब तक लौटबू? कम से कम 6 बज जाए आवे में। मतलब संझा कइ देबू? हाँ। ओके लिया के जाबू बहिनिया के, अकेले जाबू? नहीं, लिया के जाब। चलो ठीक हौ, अलमारी वाला पैसा ले लू, हम जात है ना। जा तब, तब कब तू अइबे? अरे हम अपने कबो टाइम पा आइब, जानत हो हम रोज 5-6 बजे आई थे, ठीक हो? ठीक है। चलो ठीक। काली काली जुल्फी महीन का गन गइल राजा हम तोहारे आगना दुबराई गइल। अरे हे दुल्हन। का अम्मा, कहा? खाना वाना बनाइन आऊ, हम जात है बिट्टी के लेके बजारे। जानत हौ एकर बिदाई परी बा ना, सर सामान लेवे के बा। बिदाई परी बा त हम का करी? कहन कह दे तू खाना बनाई जा। माई धिया जहाँ मन कहे तहाँ जा, खाना पीने बनाई जा। आई हो हमें बतावे, हम खाना ना बनाई। देखत है न हम वायरल इतना तेजी से होत है, खाना बनवे भी दे। तू तो रोज बनावत हऊ, रोज कुल करत हऊ। कहीं आऊ, हम माई धिया जात है बजारे, समझू कि ना? ए बूढ़ा, ए बूढ़ा, सुना, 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 कै बजे तक आइबू वापसी? हे सुना, हमें आवे में 6 बज जाए, कुल काम होके रहे के चाहे। जात है, हमें टाइम लगबे करे, जनते ही हौ सर सामान लेवे में। चला हो, आवा। हे बिट्टी। का माई? चल, हुई फेंकू पहिए बैठा जाए। अब भाई बेटवा आ जाए त आई। बजारे जाए के ना आई बे। हाँ, चलो। आवा, वही चली। तू भले ना? ए बिटिया, तकलीफ बा। हाँ, हाँ। तकलीफिया बा, का करी? दवाई वाई ना आइली हो? दवाई ले गए रहे, बाकी पाए ना दवाइया। अच्छा, अच्छा। हाँ। डॉक्टर ना आए रहन? नाहीं, ना आए रहन। 6 बजि गे भाई, बेटवा आए ना आए? ना आए। अब भाई ना आए? अरे ना आए। हे माई, आवत है का, आई है? हाँ, आए तो गए। का रे माई? का बेटवा? अरे फेंकू के यहाँ बैठ का करत हौ? इहे अम्मा के हाल चाल पूछत रहे। अरे चलत हो कि नहीं चलत? कहे तनकी भेंट मुलाकात हो जाए, बिटिया चली जाए। चला हो, चल जाए। चलो। बहिनी के समनवा देवाई? हाँ बेटवा, देवाए। अच्छा, अच्छा, लुगा उगा कायदे के देवाई दे हो ना? हाँ, हाँ, खूब निक। कहाँ से पैसवा ले रहो? गोदरेजवा में बताए रहा ना। अच्छा, अच्छा। हाँ। चलो ठीक। बड़ी मेहनत होइ जात। बहुत मेहनत होइ गई ना। हाँ। तई देख ला, चली गए तनकी उहर। हाँ। कुल कपड़ा देखा, वह बर्तन देखा, या कुर्सी देखा, फेंकी बहाई बा। तई देखे चला, कुल कौने ढंग से बा, ऐसे दुलहिन बलहिन करत तू? या देखा, देख लिया, या बर्तन, या बर्तन, कुल बर्तन चारा ओर छिटका बाटे। देखा बेटवा, देखा, एको कपड़ा, एको घर दुआर झाड़ू मारा बा? देखत हा, ऐसे घर दुआर सबकर रहत है? ये कुल बतावत रहे तो कउ दाई माना हमसे, गरमात रहा हमरे ऊपर। चल माई चल, हम तुरंते ओसे मिलत है। आओ तुरंत चल ओसे। हाँ, जा मिला। चल, चल हमरे साथे चलते हैं ते। हिरन मोर कगना यही नदी नाले। चल माई चल। हिरन मोर चल देखी कैसे ना मानत, चल। अरे, लागत हमरे वो आइ गए। नदिया बुढ़िया दोनों मिल के भड़कावत हैं, हमें कौनो दिमाग लगावे पड़े। यही सुन जाए ऐसी तैसी। चल माई चल, चल। का हो भाई, ते सोई हऊ? अरे कहत रहू माई बहिनी तोहार साथे ना देत हईन, एको कामो में ना करत हईन। तोहार एकदम हम चाल समझ गए। चालबाज नहीं ते, दिन भर सोवत ही ना और न कुछ समझ में ना आवत, खाली माई बहिन हमें हेई करत हईन, हाउ करत हईन, हेई करत हईन। अबहीं तक इन सोई हईन। उठबू हो? ए, उठबू हो? No, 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 no. अरे नदी के आड़ू, हमार इतना कपार पिरात बा, तोहार माई बहिनी हमें छोड़ के भाग गई। अउर 75 दाई हम फोन लगाए, लेकिन एक्का दाई फोन रिसीव नाय किहिन। चाहे हम मर जाए नदी के आड़ू, तोहे कौनो फर्क नाय पड़े वाला बा। उहे माई बहिन, उहे माई बहिन देखात हिन तोहे। हमार दुख रचिको ना तोहे समझ में आवत। का रे माई, का बेटवा? कितना ते बेदर्दी होबी रे, अत्याचारो करत है, बेदर्दी देखत है, ओकर कितना ते तबीयत खराब बा। हट चली यहाँ से। अरे भाई, अब तो हम बेजाई भइ। हट, हट। वो नहीं दोनों कुछ मिले हाथ, नहीं देखत है, एकर इतना ते तबीयत खराब बा है, मजा ले। का कहीं, यही ना करत, हाउ ना करत, झूठ में। का हो? तोर मूड़ पिरात है? बहुत तेज। हमरे लगे ना फोन कर सकत रहू? हम तुरंत दवाई लेके आइत। बहुत तेज। तोहार माई बहिनी जान के चली गई बाजार करे, उनके सब बाजार है, बाजार सूझी रही। हमरे तकलीफ में कबहूँ साथ ना देती। तू उल्टे हमें डटबो करत है। आराम कर, हम जाते तुरंत दवाई लेके आइत। हाँ जा। माई धिया बहुत दिमाग लगा रहे हैं, अब लाइन पे आई गए, बहुत दिमाग लगावत हैं, सोचत हैं हम पढ़ी लिखी ने आए हैं, यहाँ मैं बीए पास है। The next डे। ए बिटिया। का माई? हमने के बहुत बिगड़वाइन। हाँ माई, बहुत बिगड़वाई हैं। अपना बेटवा के मिलाए के ना मीठ-मीठ खूब भई हैं, हमने जहर बाटी। हाँ, भैया के भर दे हैं। भैया हमही से बोलत हैं हरदम, जब होए तब। हाँ। हमही से करबो करब, हमही से बेजाहे बनाए रही हैं। अरे बिटिया, हमार जियरा इतना आजिज आइ गए बा कि हमें कुछ दिमाग लगावे के पड़े। हाँ माई, लगाऊ तू कौनो दिमाग। बिटिया। हाँ माई। आज हम एक दिमाग लगावत हई। लगावा माई। आज हम चलत हई, उनसे कहब कि तू उठ के चला खाना बनवा, तो हमसे झगड़ा करबे करी ही। हाँ, झगड़ा करी है। तो तू तुरंत ही बेटवा के फोन लगाए दियो। चला ठीक हो माई, हम लगाइब। हाँ, तो कह दहू ना, भाभी के वही दिन से ज्यादा आज बहुत तबीयत खराब बा, जल्दी आवा। चला ठीक बा। हाँ, चलत हई, हम कहब। हाँ, चला। हे दुल्हिन हे, कब तक सोइबू? तोहर टाइम नाय होत उठे के? बेटवा नाश्ता कइ के बाटे, उठे जल्दी, खाना बनवा त। बहुत तू अपनो चतुर चालाक बनत हो, हट के चले जा, सोवे माफत के है, हैं। खाना बनत, खाना बनत, खाना बना के खा तू। हम कहाँ चतुर चालाक है? तू तो हमार हेड होइ गई है, तोहरे आगे हमार कहाँ चालाकी लागे? हेलो, हाँ भैया, भाभी क उ दिन से तबीयत ज्यादा खराब होइ गई बा। जल्दी से आवा बोतल-वोतल लइके। ज्यादा बूढ़ा ना, चतुर चालाक बने जिन कोशिश करे कर, ना तो हम ना बुढ़ाई खराब कर देवे। जब चल फिर ले तो, एक जगह बैठ के माछी मारबू। कितनी स्मार्ट बनत रे, ई तो हमरउ बढ़ के हमार बड़का बाबू बन गई बे। हमरा समझ में ना आवत बाटे कि हमें ई नचाए कि हम एके नचाए। बूढ़ा, हमसे ने टक्कर लेके कोशिश जिन करा करा, पुराने जमाना के रीत अपने लगे रखा करा, और फटाफट खाना बना के लगे पहुंचाए देवा करा, और अपने बिटियो जो नहीं राखे है उन्हें विदा कर दे, नहीं तो मनाई नहीं, खटाई और खाए। ए! का हो? कैसन माई खाना बनवावत है रे? कैसन आज जल्दी आ गया हो? अरे बहिनिया कहे से कि आते बहुत ज्यादा सीरियस है, तोके डॉक्टरी लेके चले, बते कैसन माई से लड़त है इतना रे? बहिनिया तोहर कहिये फोन लगावे यार तोहरे लगे? अरे बेटवा, तू एको बात मनता नाय। एकर कला पूरी तोहे देखे भी नहीं, आज हम बोलाए है कि तू देख ले कितना हमरे साथे चाल चलत बा। एको बात हमार मानत नाय। अउ तूहू ना हमार बात मनता। अंत में हमही बेजाही तहारित है। आज हमें तो तिरिया चरित्र पता त आए है, ते कैसे कला खेलत रही, कैसे माई बहिनी के हमरे बिगाड़त रही और कैसे अपना निक बनत रही। ऐसन कुछ बात ना हो, हम तनिके 10 मिनट बिने आराम करत रहे। बहिनी तई है अब तक? खनवा कैसन कहत है माई जाइके बनवे? हमारी ही गोड़वा बहुत फाटत रहा, तबे के हाथ रहे। तबे त लिया आवत रहे तोके इंजेक्शन लगवावा भी दा। तोहरा बहुत ज्यादा हो गया होता, हाँ? अब हम तो ये सब सही तेल लगाए हैं, नहीं मारा जी। बताओ, काहे इतना माई बहनी परेशान करत रही, बताइबे? हम कभो नाहीं परेशान करत रहे। आय, हाँ? आय, आय, बताओ। आय। हे हो, हमें माफ कर दे, ऐसन गलती कभो न करब। हे अम्मा, माफ कर दे, हम सुधर जाबे। मोर अम्मा, माफ कर दे। अरे, कब हम तोहे भूजत रहे? तू हमें भूजत रहो, का हम माफ करी? नाही अम्मा, माफ कर दे, ऐसन गलती अब कभो न करब अम्मा। जब बेटवा आ जाए, तब पहाड़ा पढ़ावे शुरू कर दे। का रे माई? माई धिया हम ही बेजाही रहे। का रे माई, माफ करे लायक बा कि पहुंचाइ दिया करे नइहरे, एकरे बाबू के लगे? नाही बेटवा, हाँ। एक बेरी माफ कर ले। पति सात बेरी माफ करत है, समझा? जौन केस ये अबे नदानी करत बा, हमहू नदानी न करब। काहे से कि हम आज माई के कहे के नाते तोके हम माफ करत हई, आज से ऐसन न करबी ने? कान धर। नाही, ऐसन गलती नाही। कान धर पहले। कान धर थे। माई पाँव छू। की हो रे? माई से न कर। अम्मा, ऐसन कबो न करब, हमें माफ कर दे। ठीक हो गए, माफ बाटे, लेकिन इतनी बड़ी गलती कबो करू जिन। बहनी। हाँ अम्मा, ना करे। बहनी अब धर। आज हम तोके माफ कर दे हैं माई के कहे के नाते, आज के बाद तोर माफी न होए। चल, आज से अच्छे से काम करबी ने? आज सब कुल काम करब, हर एक काम समय-समय से करब। ठीक हो, जो घर में जो। चल माई, आज से एकदम सही रहे। चला बेटवा। दोस्तों, हमारा ये प्यारा सा कॉमेडी वीडियो आप लोग को कैसा लगा? अगर दोस्तों पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई बहू अपने हस्बैंड के देख-देख के काम करे और उनके पीठ पीछे शरारत करे तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे समाज में गंदगी फैलती है और पास पड़ोस के लोग भी बिगड़ते हैं। चलिए दोस्तों, आप लोग से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय।